Ya'ab ba'al ich maya ma'. Bueno, al menos ti' bix mezcla pues mun béeytal a wa'ak bix a wa'ak maya. Pues chéen a xa'ak'tik, ma' béeytal a wa'ak wa luuk', ma' lu'umi'. Ven acá, Sots. Ven. Ven para acá. Sots. Ven, Sots. Ven. Ven acá. Ba'ax ka beetik? Yéetel ba'ax le ba'ala'? Ba'ax le ba'ala'? Pala. Ba'ax táan a beetik? Kin buk' mezcla. Bix ka beetik? Pues tin ts'amik ka ch'uluk. Ba'ax ka beetik? Ba'ax lela'? Ah, tin ti'it'ik, tin ti'it'ik u mezclail le pala. Beya', tin ti'it'ik, tin ti'it'ik. Pues que acá yaan u ja'il u bin wa ma'? Ma'. Ma'. Ma'alob u ja'il beyo', men kéen láaj ts'áamak tuláakale', pues chéen kéen in ts'áaj medida yéetel u p'íit ja'. Empezar otra vez. Para que le pregunte. Ya, yo sé qué le voy a preguntar. Ma'alob. Goy, ba'ax ka meetik beya'? Ba'ax meyajil ka meetik waye'? Pues tuláakal meyaj, tuláakal meyaj. Meyaj najil? Meyaj najil. Meyaj najil, u bin u acabadosil, tuláakal. Ah, teech láaj pak'ik u ba'alil? Eso le, jaaj. Tu pak'ilo'ob beyo'? Jaaj, teen tuláakal. Teech xan láaj li'isik le naj buka'ajo'? Eso le. Teen. Bix túun u beeta'al u najil le ba'al beyo'? Talam wáaj? Pues ma' jachi'. Sí, men pues como desde ti' láaj jo'osa'an u fierrosil ti'al u béeytal u seguir ka'anlo', pues chéen láaj empalmarbil u láak'o'ob beyo' yo'olal u béeytal u láaj sáats'al u columnasil, u na'akal u murosil, u pak'il, tuláakal. Uti'al a tak'ik túun le tuláakal le buka'aj a láaj tsayik beyo', yéetel le ka meetika'? Jaaj, yéetel le ba'al beya'. Le ba'al beya' bix u k'aaba'? Mezcla. Mezcla. Ba'ax yaan ichili'? Pues chéen polvo yéetel cemento. Chéen polvo yéetel cemento, mix u láak' ba'ali'? Mina'an, chéen. Pues yaan máake' ku ts'ik ta'ani' pero... Ba'axten ma' ts'ik ta'ani'? Men beya', bey chéen bey ka ts'áaj ta'ano', pues ja'ile' ku más ta'ab u mezclail. Bey jach xi'ix le polvo pues sí k'ana'an a ts'ik ta'an ichil, pero bey ma'alob le polvo k'as sajkabo'. Pues ti'al u revocar máak beya' ma'alob, men chéen todavía ku más p'áatal, más ku yantal u muuk' kéen tijik. Le revocaro', ba'axi'? Leti'e' de ch'inch'inbilo'? Sí, leti'elo'. Leti'. Kux le acabado, leti'e' de ka jaykunsiko'? Ah sí, masilla. Ajá. Ah, o sea, tu yóoxp'éelil láaj leti' beyo', men desde... Be'ora ba'ax túun ka meetik beya'? Tin k'alik u beel le ja' yo'olal mu' púuts'ul. Sí, le acabado túun ku t'aan yo'olal tu yóoxp'éelil. Táanile' ka jáax richartik, después u revocark'ajal, después ku bin u ts'o'oke' leti'e' masilla, ti'al más. Le richarbilo' leti'e' de ch'inch'inbilo'? Ah sí, leti' más suave, bey casi bey u mezclail táan ch'in ka' casi. Richarbil le je'ela', ti'al revocar le je'ela'. Ah, o sea, chan más kakachkil u mezclail, ma' jach suavei'. Ahora u láak' p'éelo' pues u ts'o'okol leti'e' masilla, cho'ok'aj le masilla yéetel llana, ts'o'oke' ka máansik hule yóok'ol yo'ol u ja', eso le yo'ol u p'áatal finoil. Ah, sí, leti'e' acabado, o sea, desde acabado túun t'aan yo'olal tu yóoxp'éelil wa óoxp'éel capa beyo'. Rich, u revoco yéetel le cho'ok'aj le masilla. Sí, ah, sí. Sí. Be'ora ba'ax túun le beya'? Mezcla wáaj? Mezcla, mezcla ti'al revocar. Ba'ax túun ken a meet yéetel be'ora? Pues nuken in ch'ule', kin na'aks te'elo', kin ch'ine'. Ba'ax ken a meet túun be'ora yéetel lela'? Pues nuken in ts'o'oks in ch'ule', kin na'aks te' ka'anlo'. Pero yaan a xa'ak'tik? Ay, yaan in xa'ak'tik. U mezclail ti'al le revocaro', ma' k'abéet jach taaj suave, men wa ma', o sea, prácticamente le je'ela' wa u béeytal usartik ti'al tu ka'ap'éele', u béeytal tak ti'al u, wa yaan tu'ux bey ma' richark'aja'an, ma' richado, ju' u servir le material je'eti' bey xana'. O sea, u servir ti'al a richare', u servir ti'al a revocare', tu ka'ap'éelil beyo'. Pero ti'al le revocaro' k'abéet chan más, k'abéet bey u mezclail la'ine'. K'abéet beya', le je'el bix beya' jach suave, le beya' mun béeytal ti'al mix a revocar men ku láaj níikil tu ka'atéen. Lu'um, k'abéet bey chan suave le te'. Mix taaj kakachki', mix xan jach taaj suave. Tu p'iis beyo', yo'ol u taak'al, u béeytal ken a ch'ino' u taak'al te' pak'o'. Pues yo'ol u xa'ak'al le yaan yáanlo', men le yáanlo' yane' tikin. Sí, je'ela'e'. Yane' tikin, le beete' ken a mak'ant beya' leti'e' tu bin u, yo'ol u bin u yéemel le ja' te' yóok'ol piso'. Sí. Chéen beya', chéen bey u xa'ak'al. Chéen bey u xa'ak'al le mezcla. U béeytal a tsolik ten ba'ax ka meetik beya' yéetel u meyajil le pala? Pues tin beetik beya' yo'ol u xa'ak'al le yaan yáana' kin wa'ak techo', men le ken in beet beya' ti'al in walk'esik, ti'al in walk'esik yo'ol u jóok'ol le yaan yáanlo'. Sí. Yo'ol u ch'a'ak'al tak te' piso'. Sí. Yaan. Ken xu'upke', je'el in mak'antik u jeel.